БисмиллахӀ. Даьла ший да, нахад бук бугу. Салам Ӏалайкум. ЦӀагӀа дий шо? Айо. МашаллахӀ, ассалам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Мишта хьал дох шо? Даьла раьза хилва. Цох саги? Мама йита. Хьаяхал. Мама! Хьаяхал. Садик хилда. Шо хьа садик. Вахар беркате хилда. Даьла раьза хилва. Шо фу деза, шо цӀагӀа дани фу? Я дас тикток. Тикток. Цхьа хӀама хоаттар аз бехк ца боху. Яха. Хьа адрес мичахьа тӀа хьалсук? Яра, даь вен йихи ва яхунен, як я няхацунен кхалсаг. А, йовзаш я хьона? Йовзаш я, йовзаш я. А, иштта дешал дийшар хьара, я. Фу нах ба? А, Андрей. Даьла хала миска бохкаш нах ба уж. О, школе миска, ну, хӀокхаш иза йолчи ца хӀама даккха гӀерташ. Из йиӀигицан заман могаш йоацаш. Ву шакъе аш дешаш ба уж. Хала бохкаш, хала бохкаш ба уж, бакъдерг бакъ ма дий. Цига вахана, иштта, некъа арабаьхкаб аз. Хьа цӀи мишта я? Залина яхаш я со. Залина. Хьо мала яхаш ва? Абдурахьман. Абдурахьман. Дала декъала волва. Дешаш ва хьо, фу деш ва хьо? Дешаш ва. Дика дешай? Деш. Дика дийшалахь. Дийша саг хинна, юрта кхахьа везаш ва хьо, е юрта дика тоае езаш ва хьо? Да. Залина, шун вахар мишта да? АлхьамдулиллахӀ, тоъал да, алхьамдулиллахӀ, Дала дика леладу, тоъал да. Балха я хьо? Даьра яц, бераш ховш цӀагӀа я со. А, Дала беркате долда хьа бераш. Дала раьза хилва тхона, везан Даьла. Дезал дукха бий хьа? Диъ ба-кх. Фусама дӀатӀахьежача, Залина, шо шоай дика дахчоттар дац, е сагӀа хьона дӀадалча фу дар хьо аз? Даьла, хьа сол хала ма бохкаш бакъдерг аьлча, царна далча фу дар хьо ве аз хьа? Дала маьлехь долда хьа аз, Даьла раьза хилва хьона. Тхона везан Даьла. Иштта алар чӀоагӀа дика хет сона, бусалба сага ший бусалба сага лоалахочоа дог лазаш хила веза. Сона чӀоагӀа хоза хийтар а яр иштта аьнна. Дала ший маьлехь долда тхона. Дала раьза хилва тхона, маьлехь долда. Со укхаза наӀарга вахача хана, Залина, сай мича воагӀа е фу де воагӀа ховш венав со. Хьона цу хьа лоалахочоа гӀо де аьнна арабаьхка никъ бир. Залина, декхараш дохкий? Дам да са декхараш, бакъдерг аьлча. Хов сона, тахкай аз хьо, Залина. Иштта цхьа дикача наха хьона новкъостал де аьнна, хьо тахка-тахка, фуд-малад хьажа венав со укхаза. Дала ший вахар беркате долда шун, са гӀо ийша йола мотт, аз сай телефон номер юттаргья шоана. Укх йиӀига цӀи мишта я? Аиша. Аиша, Дала декъала йойла. Даьла раьза хилва. Аишайна иштта совгӀаташ денад аз. Дала сагӀа долда хьа, везан Даьла. Аишка дика кийча ший хьарех кхоачаш дӀададий хьа? Да, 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 Дала аьнна да. Лина хьажал утӀар меча, иштта совгӀаташ дохк. Абдурахьман, Дала цал. Хьайна хала дийцача, уж бераш тӀа хьатӀайийхе, бӀаргадайта санаш. Аиша. Хьажал, ма хоза. Хьо Дала декъала йойла. Аиша, хьалац. Хьалац, Аиша. Кукла смотрит щас. Дала сагӀа долда хьа, везан Даьла. Кукла, хьайт. Диди, диди, уй, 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 диди. Диди, Рахьмана йизац из. А, машаллахӀ. Вот, бераш хьатӀайийха, оаш хӀамаш вахна. Хьа, кукла, хьалац. Гака, да, гака, да. Аиша, раьза я хьо? Я, декъала я, я. Хоза я хӀамаш, Дала сагӀа долда, везан Даьла. ЧӀоагӀа раьза ба уж, куртка жвач бареш. Ялфуль мецани декхар дӀадала аьнна, новкъостал дахьаш венав со хьона. Раьза хинна дӀакховдадда. Декхар далда-кх. Дала сагӀа, Дала аьнна дале, Дала сагӀа долда хьа, везан. Со вайта, хьай цӀен вайта. Мича? Уж мича баьб, хьалхагӀа дар аз, сай мел ваккха бар аз. МашаллахӀ, Дала раьза хилва. Абдурахьман. Абдурахьман, дика дийшалахь. Мегаргдий? Мегар. Хьай йижарий, нана леладе дезаш ва хьо. Къонах хила везаш ва хьо воккхагӀча, мегаргдий? Дика дийша, дийша. Дика хьаким хила. Нийса хила лелаш хьаким хилалахь. Мегаргдий? Хьона цхьа совгӀат лургда аз, Абдурахьман. Играш ца лозаш. Хьайна дика дийша да. ЦӀагӀарчарна дӀавахача а, араваьлча а, на связи хила веза. Аьлар телефон яхь. Аллахь раьза хилва, сагӀа хилва. Возле лилас. СагӀа хилва. Дала маьрша дахалда шо. Шоай мамас яхар деш. Дика цӀагӀа хьожа-хьожаш, беркате йигаш хила шоана. Аллахь раьза хилва, маьлехь долда везан Дала. Сволочь. Залина, шун Дала бийса даьлла йола, сай Абдурахьмана дӀадаха, совгӀаташ дӀаденна, кӀаьнка сачуйтиг ва. Аллахь раьза хилва, Дала дикача наьха хилва хьо, везан Дала. Маьлехь долда.